မႂ်ႇသုင်ၶႃႈ မႂ်ႇသုင် ပီႈၼွင်ႉၶႃႈ ၵူႈၵေႃႉတင်းသဵင်ႈ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ႁဵၼ်းလိၵ်ႈတႆး ဢမ်ႇၼၼ်ၵေႃႈ ႁဵၼ်းၽႃႇသႃႇထႆးယႂ်ႇ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၼႂ်းတွၼ်ႈထီႉ 50 ၼႆၶႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ ႁဝ်းတေလႆႈႁဵၼ်း ၵဵဝ်ႇၵပ်းလူၺ်ႈလွင်ႈသင် ၼႆ ႁဝ်းမႃးတူၺ်းၶႃႈၼေႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ ဝၼ်းမိူဝ်ႈၼႆႉ ဢၼ်ႁဝ်းတေလႆႈႁဵၼ်းၼႆႉၵေႃႈ ပဵၼ်ၵဵဝ်ႇၵပ်းလူၺ်ႈတူဝ်သဵင် ဢ တိုတ်ႉတၢင်ႇ င ၽႅတ်း ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ဢ တူဝ်ၼႆႉၵေႃႈ ပဵၼ်တူဝ်သဵင် ၽယၼ်ႇၸၼႃႉမၼ်းၵႃႈၼႃႇ ၵေႃႈပဵၼ်တူဝ်သဵင် ဢ တူဝ်ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ ပဵၼ် ဢ ၼႆၶႃႈ။ တိုတ်ႉ တူဝ်ၼႆႉၵေႃႈ ပဵၼ်တူဝ်သဵင် သရဢု ၼႆၵေႃႈလႆႈၶႃႈၼေႃႈ ၼႆၵေႃႈ သဵင် ဢု ၼႆၶႃႈ။ တိုတ်ႉ တူဝ်ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ ႁဝ်းၵေႃႈပဵၼ်တူဝ်သဵင် တၢင်းတႂ်ႈ ၼႆၶႃႈ။ တၢင်ႇ တူဝ်ၼႆႉၵေႃႈ ပဵၼ်တူဝ်သဵင် ဝ တၢင်ႇ တူဝ်ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ င ၽႅတ်း ၼႆၵေႃႈ ပဵၼ်တူဝ်သဵင် ငေႃးငူး သၵူတ်ႇ ဢမ်ႇၼၼ်ၵေႃႈ ပဵၼ်တူဝ်သဵင် င ၽႅတ်း ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ဢ တိုတ်ႉတၢင်ႇ င ၽႅတ်း ၼႆၶႃႈၼေႃႈ ဢၼ်ႁဝ်းတေလႆႈႁဵၼ်းၶႃႈ ၵေႃႈပဵၼ်တူဝ်သဵင် သရဢိုဝ် သရဢိုဝ် တီႈမီးတူဝ်သၵူတ်ႇ မၼ်းပဵၼ်တူဝ်သဵင် ငေႃးငူး ၼႆၵေႃႈလႆႈၶႃႈၼေႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ ႁဝ်းမႃးတူၺ်းၵႃႈၼႃႇ ၵေႃႈပဵၼ် ထ တိုတ်ႉတၢင်ႇ င ၽႅတ်း ၵေႃႈပဵၼ် ထိုင် ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ထိုင် တူဝ်ၼႆႉၵေႃႈ မီးတီႈပွင်ႇဝႃႈ ထိုင် ၼႆၶႃႈ။ ၸိူင်ႉၼင်ႇဝႃႈ ထိုင်ယဝ်ႉႁႃႉ ယင်းပႆႇထိုင် ၼႆၶႃႈၼေႃႈ ထိုင်တီႈလႂ်ယဝ်ႉ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ ထႅင်ႈဢၼ်ၼိုင်ႈၵေႃႈပဵၼ် ႁ တိုတ်ႉတၢင်ႇ င ၽႅတ်း ႁိုင် ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ႁ တိုတ်ႉတၢင်ႇ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ႁ ၵေႃႈပဵၼ်တူဝ်သဵင် ႁ ၶႃႈၼေႃႈ။ တိုတ်ႉ ၵေႃႈပဵၼ်တူဝ် တၢင်းတႂ်ႈ ၼႆၶႃႈ။ ႁ တိုတ်ႉတၢင်ႇ ၵေႃႈပဵၼ်တူဝ်သဵင် ဝ ၶႃႈၼေႃႈ ဝ တၢင်ႇ ၶႃႈ င ၽႅတ်း ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ႁိုင် တူဝ်ၼႆႉၵေႃႈ မီးတီႈပွင်ႇဝႃႈ ၼၢၼ်း ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ႁိုင်ယဝ်ႉႁႃႉ ၼႆ ပွင်ႇဝႃႈ ၼၢၼ်းႁိုဝ်ယင်း ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ ႁဝ်းမႃးတူၺ်းၶႃႈၼေႃႈ ႁဝ်းၵေႃႈ ၸၢမ်းသႂ်ႇပႃးတူဝ်သဵင် တူၼ်းသဵင်မၼ်း ဢမ်ႇၼၼ်ၵေႃႈ သႂ်ႇပႃးတူဝ်သဵင် ဝၼ်ႇၼႃႇယုၵ်ႈမၼ်း ၼႆၶႃႈ။ ၵေႃႈ ဢွၼ်တၢင်းပိူၼ်ႈၼႆႉၵေႃႈ ပဵၼ်တူဝ်သဵင်ပဝ်ႇ ၼႆၶႃႈၼႃႇ။ ၵေႃႈပဵၼ် ထ တိုတ်ႉတၢင်ႇ င ၽႅတ်း ၵေႃႈပဵၼ် ထိုင် ၼႆၶႃႈ။ ၵေႃႈၸွမ်းၼင်ႇဝႃႈ ထိုင်တီႈလႂ်ယဝ်ႉ မီးတီႈလႂ် ထိုင်ယဝ်ႉႁႃႉ ၼႆၶႃႈ။ ဢမ်ႇၼၼ်ၵေႃႈ ၸႂ်ထိုင် ၼႆၵေႃႈ ပွင်ႇဝႃႈ ၶိတ်းထိုင် ၼႆၶႃႈၼႃႇ ဝူၼ်ႉထိုင် ၼႆၶႃႈ။ ထႅင်ႈဢၼ်ၼိုင်ႈၵေႃႈ ပဵၼ်တူဝ်သဵင် ပိူၼ်ႈႁွင်ႉဝႃႈ သဵင်ယၵ်း ၼႆၶႃႈၼေႃႈ သဵင်ပဝ်ႇ သဵင်ယၵ်း ၼႆၶႃႈ။ ၵေႃႈပဵၼ် ထ တိုတ်ႉတၢင်ႇ င ၽႅတ်း ထိုင် ယၵ်း ထိုင်ႇ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ထႅင်ႈဢၼ်ၼိုင်ႈၵေႃႈ ပဵၼ်တူဝ်သဵင် ယၵ်းၸမ်ႈ ၼႆၶႃႈ။ ထ တိုတ်ႉတၢင်ႇ င ၽႅတ်း ထိုင် ယၵ်းၸမ်ႈ ထိုင်ႈ ၼႆၶႃႈ။ ထႅင်ႈဢၼ်ၼိုင်ႈၵေႃႈ ပဵၼ်တူဝ်သဵင် ၸမ်ႈၼႃႈ ၶႃႈၼေႃႈ။ ၵေႃႈပဵၼ် ထ တိုတ်ႉတၢင်ႇ င ၽႅတ်း ထိုင် ၸမ်ႈၼႃႈ ၵေႃႈပဵၼ် ထိုင်း ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ ယဝ်ႉၵေႃႈ ပဵၼ်တူဝ်သဵင် ၸမ်ႈတႂ်ႈ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ထ တိုတ်ႉတၢင်ႇ င ၽႅတ်း ထိုင် ၸမ်ႈတႂ်ႈ ထိုင်ႉ ၼႆၶႃႈ။ ထႅင်ႈဢၼ်ၼိုင်ႈၵေႃႈ သုတ်းထၢႆႉၼႆႉၵေႃႈ ပဵၼ်တူဝ်သဵင် ယၵ်းၶိုၼ်ႈ ၶႃႈၼေႃႈ။ ၵူၺ်းၵႃႈ လွၵ်းလၢႆး ၵႃႈတႅမ်ႈတႄႉၵေႃႈ ႁဝ်းၵေႃႈ ဢမ်ႇပေႃးသူႈလႆႈႁၼ် ၶႃႈၼေႃႈ။ တွၼ်ႈတႃႇလွၵ်းလၢႆး တွၼ်ႈတႃႇတူဝ်ၸႂ်ႉၵႂၢမ်းဝႃႈ ယၵ်းၶိုၼ်ႈ တူဝ်ၼႆႉ ၶႃႈၼေႃႈ။ ၵူၺ်းၵႃႈ မၼ်းၵေႃႈမီးယူႇ ၶႃႈၼေႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ ၵေႃႈပဵၼ် ထ တိုတ်ႉတၢင်ႇ င ၽႅတ်း ထိုင် ယၵ်းၶိုၼ်ႈ ၵေႃႈပဵၼ် ထိုင်ႊ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၵေႃႈပဵၼ် ထိုင် ထိုင်ႇ ထိုင်ႈ ထိုင်း ထိုင်ႉ ထိုင်ႊ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၵေႃႈပဵၼ် ထိုင်ႊ ၵေႃႈမၼ်းၵေႃႈ တူဝ်သဵင် ယၵ်းၶိုၼ်ႈၼႆႉၵေႃႈ မၼ်းၵေႃႈတေငၢႆႈငၢႆႈ ၸမ်ႈၼႃႈၵေႃႈ ထိုင်း ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၵေႃႈၵႃႈၼႆႉ ပဵၼ် ထိုင်ႊ သဵင်ယၢဝ်းဢိတ်းၼိုင်ႈ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ ၵေႃႈပဵၼ် ထိုင် ထိုင်ႇ ထိုင်ႈ ထိုင်း ထိုင်ႉ ထိုင်ႊ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ ပဵၼ်တူဝ်သဵင် တိုတ်ႉတၢင်ႇ င ၽႅတ်း ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ သႂ်ႇပႃးတူဝ်သဵင် တူၼ်းသဵင်မၼ်း ႁူၵ်းတူၼ်း ၼႆၶႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ ၼႂ်းတွၼ်ႈၼႆႉၼႆႉၵေႃႈ ပဵၼ်တွၼ်ႈသွၼ်ထီႉ 50 ၼႆႉၵေႃႈ ႁဝ်းတေလႆႈႁဵၼ်း ၼႆႉၵေႃႈ မႃးတူၺ်းၶႃႈၼေႃႈ။ တူဝ်ဢွၼ်တၢင်းပိူၼ်ႈၼႆႉၵေႃႈ ပဵၼ်တူဝ်သဵင် ႁ တိုတ်ႉသွင် ၶႃႈၼေႃႈ။ ၼႆႉၵေႃႈ ပေႃးမၼ်းမီးသဵၼ်ႈလဵဝ်ၼႆႉ ပိူၼ်ႈႁွင်ႉဝႃႈ ႁ တိုတ်ႉ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၵူၺ်းၵႃႈ ပေႃးမၼ်းမီးသွင်သဵၼ်ႈၼႆႉၵေႃႈ ႁဝ်းလူဝ်ႇႁွင်ႉဝႃႈ တိုတ်ႉသွင် ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ႁ တိုတ်ႉသွင် င ၽႅတ်း ႁူင် ၸမ်ႈၼႃႈ ႁူင်း ၼႆၶႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ ၽ တိုတ်ႉတၢင်ႇ င ၽႅတ်း ၽိုင် ယၵ်းၸမ်ႈ ၽိုင်ႈ ဢမ်ႇၼၼ်ၵေႃႈ ၽ တိုတ်ႉတၢင်ႇ င ၽႅတ်း ယၵ်းၸမ်ႈ ၽိုင်ႈ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ဢၢၼ်ႇဝႃႈ ႁူင်းၽိုင်ႈ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၵူၺ်းၵႃႈ ပေႃးသဵင်ဢၢၼ်ႇမႃး ၼႂ်းလိၵ်ႈထႆးၼႆႉ မၼ်းတေပဵၼ်ၵႂၢမ်းဝႃႈ ၽိုင်ႉ ၶႃႈၼေႃႈ။ ၵူၺ်းၵႃႈ ႁဝ်း ႁႂ်ႈႁဝ်းဢၢၼ်ႇဝႃႈ ၽိုင်ႈ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ႁူင်းၽိုင်ႈ ႁူင်းၽိုင်ႈ ၼႆၶႃႈ။ ၵေႃႈမီးတီႈပွင်ႇဝႃႈ ပဵၼ် ရၢင်ႈၽိုင်ႉ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ႁူင်း တူဝ်ၼႆႉ ပွင်ႇဝႃႈ ပဵၼ် ရၢင်ႈ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ဢမ်ႇၼၼ်ၵေႃႈ ႁၢင်း ၼႆၵေႃႈလႆႈၶႃႈၼေႃႈ။ ႁၢင်းၽိုင်ႈ ႁၢင်းတႅၼ်း ဢမ်ႇၼၼ်ၵေႃႈ ႁူင်းၽိုင်ႈ ၼႆၵေႃႈလႆႈၶႃႈ။ ၵေႃႈမီးတီႈပွင်ႇဝႃႈ ရၢင်ႈၽိုင်ႉ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၼ တိုတ်ႉတၢင်ႇ င ၽႅတ်း ၼိုင် ယၵ်းၸမ်ႈ ၼိုင်ႈ ဢမ်ႇၼၼ်ၵေႃႈ င တိုတ်ႉတၢင်ႇ င ၽႅတ်း ၼိုင် င တိုတ်ႉတၢင်ႇ င ၽႅတ်း ယၵ်းၸမ်ႈ ၼိုင်ႈ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ႁ တိုတ်ႉတၢင်ႇ င ၽႅတ်း ႁိုင် ၼႆၶႃႈ။ ၼိုင်ႈႁိုင် ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၼိုင်ႈႁိုင် တူဝ်ၼႆႉၵေႃႈ မီးတီႈပွင်ႇဝႃႈ ၼိုင်ႈၼၢၼ်း ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၼိုင်ႈၼၢၼ်း ၼိုင်ႈ တူဝ်ၼႆႉၵေႃႈ မီးတီႈပွင်ႇ ႁဝ်းၼိုင်ႈၶဝ်ႈၼိုင်ႈၽၵ်း ၼႆၵေႃႈလႆႈၶႃႈၼေႃႈ။ မၼ်းၵေႃႈမီးတီႈပွင်ႇလႆႈသွင်မဵဝ်းၶႃႈ။ ၼိုင်ႈယူႇ ၼိုင်ႈႁိုင် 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 ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၼိုင်ႈယူႇၵေႃႈ မၼ်းၵေႃႈမီးတီႈပွင်ႇလႆႈလၢႆမဵဝ်းၶႃႈ။ ပေႃးဝႃႈ ၼိုင်ႈႁိုင် ၼႆၵေႃႈ ၶဝ်သႂ်ႇဝႆႉဝႃႈ ၼိုင်ႈၼၢၼ်း ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ယွၼ်ႉပိူဝ်ႈဝႃႈ ႁိုင် တူဝ်ၼႆႉ မီးတီႈပွင်ႇဝႃႈ ၼၢၼ်း ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၵူၺ်းၵႃႈ ၼိုင်ႈ တူဝ်ၼႆႉ ႁဝ်းတေၸႂ်ႉတွၼ်ႈတႃႇၵႂႃႇမႃး ၼိုင်ႈၶဝ်ႈ ၼႆၵေႃႈလႆႈၶႃႈ။ ၼိုင်ႈႁိုင် ၵေႃႈပွင်ႇဝႃႈ ၼိုင်ႈၼၢၼ်း ၼႆၵေႃႈလႆႈၶႃႈၼေႃႈ။ ၵူၺ်းၵႃႈ မၼ်းၵေႃႈမီးတီႈပွင်ႇထႅင်ႈ လၢႆလၢႆမဵဝ်းယူႇၶႃႈၼေႃႈ။ ၵူၺ်းၵႃႈ ဢဝ်တူဝ်ၶေႃႈၵႂၢမ်းဝႃႈ ၼိုင်ႈၼၢၼ်း ၼႆၵွၼ်ႇၶႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ ဢၼ်ၼိုင်ႈၵေႃႈ ပဵၼ်တူဝ်သဵင် ၸႃႉ ၶႃႈၼေႃႈ။ ဢေတၢင်ႇ ဝႃႉၽႅတ်ႈၶႃႈၼေႃႈ။ ၸႃႉ ဢေတၢင်ႇ ဝႃႉၽႅတ်ႈ ၸမ်ႈၼႃႈၶႃႈၼေႃႈ။ ၵေႃႈပဵၼ် ၸႃႉ ဢေတၢင်ႇ ဝႃႉၽႅတ်ႈ ၸမ်ႈၼႃႈ ၸဵဝ်း ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၸႃႉ ဢေတၢင်ႇ ၼႃႉၽႅတ်ႈ ၸဵဝ် ၸမ်ႈၼႃႈ ၸဵဝ်း ၼႆၶႃႈ။ ထႃႉ တိုတ်ႉတၢင်ႇ ငႃႉၽႅတ်ႈ ထိုင် ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၵေႃႈဢၢၼ်ႇဝႃႈ ၸဵဝ်းထိုင် ၼႆၶႃႈ။ ၸဵဝ်းထိုင် တူဝ်ၼႆႉၵေႃႈ မီးတီႈပွင်ႇဝႃႈ ၵူၺ်းၵႃႈ ပေႃးမႃးတူၺ်းတူဝ် တီႈသဵင်ဢၢၼ်ႇမၼ်းၶဝ် ပေႃးၼႂ်းလိၵ်ႈထႆးၵေႃႈ ပဵၼ် ၸဵဝ်းထိုင် ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၵူၺ်းၵႃႈ သဵင်မၼ်းတႄႉတႄႉၵေႃႈ ပဵၼ် ၸဵဝ်းထိုင် ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၸဵဝ်းထိုင် တူဝ်ၼႆႉၵေႃႈ သႂ်ႇဝႆႉသွင်မဵဝ်းၶႃႈၼေႃႈ။ ၸိူင်ႉၼင်ႇဝႃႈ မၼ်းထိုင် เร็ว ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၸဵဝ်း တူဝ်ၼႆႉ ပွင်ႇဝႃႈ เร็ว မၼ်းၵေႃႈ ဝႆး ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ထိုင်ဝႆး ထိုင် เร็ว ၼႆၵေႃႈလႆႈၶႃႈၼေႃႈ။ ၸိူင်ႉၼင်ႇဝႃႈ ဢူဝ်း ႁဵတ်းသင်လႄႈ ၸဵဝ်းထိုင် ႁဵတ်းသင် ဢူဝ်း ထိုင် ၸဵဝ်းထိုင်ၼႃႇၼေႃႈ ၼႆၵေႃႈ ဢူဝ်း ထိုင်ဝႆးၸင်ႇ ၼႆၵေႃႈ မၼ်းထိုင်ဝႆးဢိတ်းၼိုင်ႈၶႃႈၼေႃႈ။ ၵေႃႈမၼ်း ၸဵဝ်း တူဝ်ၼႆႉၵေႃႈ တူင်ႇၶၢမ်ႈ ၼၢၼ်း ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ပေႃးဝႃႈ ၼၢၼ်းထိုင် ၼႆႉ ပွင်ႇဝႃႈ ช้า ၶႃႈၼေႃႈ။ ပွင်ႇဝႃႈ ၼၢၼ်းထိုင် ၼႆ ႁိုင် ၼၢၼ်းထိုင် ထိုင်ထိူင်းၼႃႇ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၵေႃႈ ပေႃးဝႃႈ ၼၢၼ်းၼႆႉ မၼ်းႁိုင်ၼၼ်ႉၶႃႈၼေႃႈ။ ၵူၺ်းၵႃႈ ပေႃးဝႃႈ ၸဵဝ်း ၼႆႉ ပွင်ႇဝႃႈ ဝႆး မၼ်းၵေႃႈ เร็ว ၼႆၵေႃႈလႆႈၶႃႈ။ ထႅင်ႈဢၼ်ၼိုင်ႈၵေႃႈ ပဵၼ်တူဝ်သဵင် ဢႃႉ။ ဢႃႉ မႃႉၽႅတ်ႈ ဢမ် ယၵ်း ဢမ်ႇ ၵႃႉ တိုတ်ႉတၢင်ႇ ငႃႉၽႅတ်ႈ ၵိုင် ယၵ်း ၵိုင်ႇ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ဢမ်ႇၵိုင်ႇ ၼႆၶႃႈ။ ဢမ်ႇၵိုင်ႇ တူဝ်ၼႆႉၵေႃႈ မီးတီႈပွင်ႇဝႃႈ ဢမ်ႇ တူဝ်ၼႆႉ ပွင်ႇဝႃႈ ไม่ ၼႆၵေႃႈလႆႈၶႃႈၼေႃႈ။ ၵိုင်ႇ တူဝ်ၼႆႉၵေႃႈ မီးတီႈပွင်ႇလႆႈသွင်မဵဝ်းၶႃႈ။ ၸိူင်ႉၼင်ႇဝႃႈ ဢမ်ႇၵိုင်ႇတၢၼ်ႇ ၼႆၵေႃႈ မီးတီႈပွင်ႇဝႃႈ ไม่คุ้ม ဢမ်ႇ ไม่คุ้มกัน ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၸိူင်ႉၼင်ႇဝႃႈ မၼ်း ႁဵတ်းႁႂ်ႈႁဝ်းလူင်းတိုၼ်းၵႂႃႇ 100 လႆႈမႃး 5 ဝၢတ်ႇ ၼႆၵေႃႈ မၼ်းၵေႃႈတေဢမ်ႇၵိုင်ႇတၢၼ်ႇၵၼ် မၼ်းၵေႃႈတေဢမ်ႇၵိုင်ႇ မႃးၵေႃႈ မီးတီႈပွင်ႇဝႃႈ ไม่คุ้ม ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၵူၺ်းၵႃႈ ထႅင်ႈဢၼ်ၼိုင်ႈ ၼႆၵေႃႈ ၸိူင်ႉၼင်ႇဝႃႈ ဢမ်ႇၵိုင်ႇၵၼ် ၼႆၵေႃႈ မီးတီႈပွင်ႇဝႃႈ မၼ်း ไม่เท่ากัน ၼႆၵေႃႈလႆႈၶႃႈၼေႃႈ။ ၵေႃႈ ပေႃးႁဝ်းတေၸႂ်ႉ ၼႆၵေႃႈ ႁႂ်ႈႁဝ်းတူၺ်း บริบท မၼ်းၸွမ်းၶႃႈၼေႃႈ။ ၼႆၵေႃႈ ႁဝ်းတူၺ်းဝႃႈ ႁဝ်းတေၸႂ်ႉၽွင်းလႂ် ယဝ်ႉၵေႃႈ ႁဝ်းယူႇၼႂ်း สถานะ တီႈတေၸႂ်ႉဢၼ်လႂ် ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ ထႅင်ႈဢၼ်ၼိုင်ႈၵေႃႈ ပဵၼ်တူဝ်သဵင် ပႃႉ ၶႃႈၼေႃႈ။ ပႃႉ တိုတ်ႉတၢင်ႇ ငႃႉၽႅတ်ႈ ပိုင် ယၵ်းၸမ်ႈ ပိုင်ႈ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ယၵ်းၸမ်ႈ ပိုင်ႈ ၼႆၶႃႈ။ ပႃႉ တိုတ်ႉတၢင်ႇ ငႃႉၽႅတ်ႈ ပိုင် ယၵ်းၸမ်ႈ ပိုင်ႈ ဢႃႉတၢင်ႇ ၶႃႈၼေႃႈ။ တူဝ်ၼႆႉၵေႃႈ ပဵၼ်တူဝ်သဵင် ဝႃႉတၢင်ႇ မိူၼ်ၵၼ်ၶႃႈၼေႃႈ။ ၵေႃႈမိူၼ်တူဝ်ၼႆႉၶႃႈ ပိၵ်ႉသမ်ႉမၼ်းမီးတူဝ်သဵင်တိုတ်ႉၶႃႈၼေႃႈ။ ၵူၺ်းၵႃႈ ပေႃးမၼ်းဢမ်ႇမီးတူဝ်သဵင်တိုတ်ႉ ၼႆၵေႃႈ ႁဝ်းၵေႃႈဝႃႈ တၢင်ႇၼိူဝ်ၵမ်းလဵဝ် ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၵေႃႈပဵၼ် ဢႃႉတၢင်ႇ ငႃႉၽႅတ်ႈ ဢိင် ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ပိုင်ႈဢိင် ၼႆၶႃႈ။ ပိုင်ႈဢိင် တူဝ်ၼႆႉၵေႃႈ မီးတီႈပွင်ႇဝႃႈ พึ่งพาอาศัย ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ဢမ်ႇၼၼ်ၵေႃႈ ขอความช่วยเหลือ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ႁဝ်းပိုင်ႈဢိင်ၵၼ် ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ พึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกัน ၼႆၶႃႈ။ ထႅင်ႈဢၼ်ၼိုင်ႈၵေႃႈ ၽႃႉ ဝႃႉႁွႆႈ မႃႉၽႅတ်ႈ ၽွမ် ၸမ်ႈတႂ်ႈ ၽွမ်ႉ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၽႃႉ ဝႃႉႁွႆႈ မႃႉၽႅတ်ႈ ၸမ်ႈတႂ်ႈ ၽွမ်ႉ ၼႆၵေႃႈလႆႈၶႃႈ။ ၵႃႉ ၼႃႉၽႅတ်ႈ ၵၼ် ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၵႃႉ ၼႃႉၽႅတ်ႈ ၵေႃႈပဵၼ် ၵၼ် ၼႆၶႃႈ။ မႃႉ တိုတ်ႉသွင် ၶႃႈၼေႃႈ။ မႃႉ တိုတ်ႉသွင် တၢင်ႇ ၼႃႉၽႅတ်ႈ မိူၼ် ၼႃႉ ငႃႉၽႅတ်ႈ ၼင် ယၵ်း ၼင်ႇ ၼႆၶႃႈ။ ၽႃႉ တိုတ်ႉတၢင်ႇ ငႃႉၽႅတ်ႈ ၽိုင် ယၵ်းၸမ်ႈ ၽိုင်ႈ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၵေႃႈပဵၼ် ၽွမ်ႉၵၼ် မိူၼ်ၼင်ႇၽိုင်ႈ ၼႆၶႃႈ။ ၽွမ်ႉၵၼ် မိူၼ်ၼင်ႇၽိုင်ႈ တူဝ်ၼႆႉၵေႃႈ ႁဝ်းမႃးတူၺ်းၵၼ်ၼေႃႈ။ ၽွမ်ႉၵၼ် တူဝ်ၼႆႉၵေႃႈ ပေႃးၼႂ်းလိၵ်ႈထႆးၼႆႉၵေႃႈ พร้อมกัน ဢမ်ႇၼၼ်ၵေႃႈ เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ႁဝ်းၵေႃႈ ၸႂ်ႉလႆႈသွင်မဵဝ်းၶႃႈၼေႃႈ။ พร้อมกัน ลุกขึ้นพร้อมกัน ทำพร้อมกัน ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ဢမ်ႇၼၼ်ၵေႃႈ เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน မိူၼ်ၼင်ႇၽိုင်ႈ ၼႆၵေႃႈလႆႈၶႃႈၼေႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ မီးတီႈပွင်ႇမိူၼ်ၵၼ်ၶႃႈ။ ထႅင်ႈဢၼ်ၼိုင်ႈၵေႃႈ ၶႃႉ တိုတ်ႉတၢင်ႇ ငႃႉၽႅတ်ႈ ၶိုင် ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၶႃႉ တိုတ်ႉတၢင်ႇ ငႃႉၽႅတ်ႈ ၶိုင်။ ပႃႉ ဝႃႉႁွႆႈ ငႃႉၽႅတ်ႈ ပွင် ၼႆၶႃႈ။ ၵႃႉ ဢႃပွတ်း ၼႃႉၽႅတ်ႈ ၵၢၼ် ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၵႃႉ ဢႃပွတ်း ၼႃႉၽႅတ်ႈ ၵေႃႈပဵၼ် ၵၢၼ် ၼႆၶႃႈ။ မႃႉ တိုတ်ႉသွင် မူ ယၵ်း မူႇ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ပေႃးပဵၼ် မူ တူဝ်ၼႆႉၵေႃႈ မီးတီႈပွင်ႇဝႃႈ ပဵၼ် မူ ၼၼ်ႉၶႃႈၼေႃႈ။ မူႇ ၼႆၶႃႈ။ ၸႃႉ တိုတ်ႉ မႃႉၽႅတ်ႈ ၸုမ် ၸမ်ႈၼႃႈ ၵေႃႈပဵၼ် ၸုမ်း ၼႆၶႃႈ။ ၸႃႉ တိုတ်ႉ မႃႉၽႅတ်း ၸမ်ႈၼႃႈ ၸုမ်း ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၶိုင်ပွင်ၵၢၼ်မူႇၸုမ်း ၼႆၶႃႈ။ ၶိုင်ပွင် တူဝ်ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ သွင်ၶေႃႈၼႆႉၶႃႈ။ ၶိုင်ပွင် သွင်ၶေႃႈၼႆႉၵေႃႈ မီးတီႈပွင်ႇဝႃႈ เตรียมพร้อม ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ဢမ်ႇၼၼ်ၵေႃႈ วางแผน ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၸိူင်ႉၼင်ႇႁဝ်း วางแผน ႁဝ်း เตรียมพร้อม สำหรับการ สำหรับงาน ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ဢၼ်တီႈပဵၼ်ၶွင်မူႇၸုမ်း ဝႃႈမီးတီႈပွင်ႇဝႃႈ เป็นกลุ่ม เป็นชมรม ၼႆၵေႃႈလႆႈၶႃႈၼေႃႈ။ ဢၼ်ပဵၼ်ၵူၼ်းပၢႆးၼမ် ဢၼ်ပဵၼ်ၵူၼ်းမူႇၼမ် ၼၼ်ႉၶႃႈၼေႃႈ။ ပဵၼ်ၵူၼ်းဢၼ်တီႈ ပဵၼ်မူႇၸုမ်းႁဝ်း ၸိူင်ႉၼၼ်ၵေႃႈလႆႈၶႃႈၼေႃႈ။ ႁႃႉၵၢင်းၵိင်းၶႃႈၼေႃႈ။ တူဝ်ၽႅတ်း ယဝ်ႉၵေႃႈ တူဝ်ၵႂၢႆႇတႂ်ႈၼႆႉ ပေႃးယူႇၸွမ်းၵၼ်ၼေႃႈ။ ႁႃႉၵၢင်းၵိင်း ႁႂ် ယၵ်းၸမ်ႈ ႁႂ်ႈ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ထႃႉ တိုတ်ႉတၢင်ႇ ငႃႉၽႅတ်း ထိုင်၊ တႃႉ တၢင်ႇၶၢတ်ႇၵၼ် တီ၊ ယၵ်းၸမ်ႈ တီႈ ၶႃႈၼေႃႈ။ လႃႉ တၢင်ႇၶၢတ်ႇၵၼ် လီ၊ လႃႉ တၢင်ႇၶၢတ်ႇၵၼ် လီ ၼႆၵေႃႈ ပဵၼ် ႁႂ်ႈထိုင်တီႈလီလီ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၵေႃႈ ႁႂ်ႈထိုင် ၼႆၵေႃႈ ႁႂ်ႈ တူဝ်ၼႆႉၵေႃႈ မီးတီႈပွင်ႇဝႃႈ ให้ ၶႃႈၼေႃႈ။ ထိုင်ၵေႃႈ ပွင်ႇဝႃႈ ถึง၊ တီႈ တူဝ်ၼႆႉၵေႃႈ ပွင်ႇဝႃႈ ที่ ၶႃႈၼေႃႈ။ လီလီၵေႃႈ ပွင်ႇဝႃႈ ႁႂ်ႈထိုင်တီႈလီလီ ၼၼ်ႉၶႃႈၼႃႇၼေႃႈ။ ယႃႉ ၶျႃး ယႃ ယၵ်း ယႃႇ ဢမ်ႇၼၼ်ၵေႃႈ ယႃႉ ၶျႃး ယၵ်း ယႃႇ၊ ဢေသႂ်ႇပႃႉ ပေ၊ မႃႉ တိုတ်ႉတၢင်ႇ ငႃႉၽႅတ်း မိုင် ၸမ်ႈတႂ်ႈ မိုင်ႉ၊ ငႃႉ ဝႃႉၽႅတ်း ငဝ်၊ ယႃႉ တိုတ်ႉသွင် ယူ ယၵ်း ယူႇ ၼႆၵေႃႈလႆႈၶႃႈၼေႃႈ။ ယႃႉ တိုတ်ႉသွင် ယၵ်း ယူႇ ၼႆၵေႃႈလႆႈၶႃႈ။ ယႃႇပေမိုင်ႉငဝ်ယူႇ ၼႆၶႃႈ။ ႁဝ်းမႃးတူၺ်းၶႃႈၼေႃႈ။ ယႃႇပေ တူဝ်ၼႆႉ ပွင်ႇဝႃႈ မၼ်းပဵၼ်ၶေႃႈႁၢမ်ႈၶႃႈၼေႃႈ။ ၵေႃႈ မိုင်ႉယူႇ မိုင်ႉငဝ် တူဝ်ၼႆႉၵေႃႈ မီးတီႈပွင်ႇဝႃႈ อย่ามัวแต่เหงา ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ อย่ามัวแต่เหงาหงอย ယႃႇၼင်ႇယဝ်ႉ อย่ามัวแต่เฝ้าคอย เฝ้ารอ မၼ်းၵေႃႈ ႁဝ်းယူႇ ႁဝ်းပႂ်ႉမုင်ႈမွင်းသေလႄႈ อย่ามัวแต่เหงาหงอยอยู่ ၼႆၵေႃႈလႆႈၶႃႈၼေႃႈ။ မိုင်ႉ တူဝ်ၼႆႉ ပွင်ႇဝႃႈ อย่ามัวแต่၊ ငဝ်ၵေႃႈ ပဵၼ် เหงา ၼႆၶႃႈၼေႃႈ၊ เหงาหงอย ၼႆၵေႃႈလႆႈၶႃႈ၊ ယူႇၵေႃႈ ပွင်ႇဝႃႈ อยู่ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ ၶေႃႈထီႉ 10 ၼႆႉၼႆၵေႃႈ ပႃႉ တိုတ်ႉသွင် ၼႃႉၽႅတ်း ၸမ်ႈတႂ်ႈ ပူၼ်ႉ၊ ပႃႉ တိုတ်ႉသွင် ၼႃႉၽႅတ်း ၸမ်ႈတႂ်ႈ ပူၼ်ႉ၊ မႃႉ ၶျႃး မႃ ၸမ်ႈၼႃႈ မႃး၊ ဢမ်ႇၼၼ်ၵေႃႈ မႃႉ ၶျႃး ၸမ်ႈၼႃႈ မႃး၊ ႁႃႉ တိုတ်ႉတၢင်ႇ ငႃႉၽႅတ်း ႁိုင်၊ ႁႃႉ တိုတ်ႉတၢင်ႇ ငႃႉၽႅတ်း ႁိုင်၊ ၼႃႉ ၶျႃး ၼႃ ယၵ်း ၼႃႇ၊ ၼႃႉ ၶျႃး ယၵ်း ၼႃႇ၊ ယႃႉ ဝႃႉၽႅတ်း ယဝ် ၸမ်ႈတႂ်ႈ ယဝ်ႉ၊ ယႃႉ ဝႃႉၽႅတ်း ၸမ်ႈတႂ်ႈ ယဝ်ႉ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၵေႃႈပဵၼ် ပူၼ်ႉမႃး ႁိုင်ၼႃႇယဝ်ႉ၊ ပူၼ်ႉမႃး ႁိုင်ၼႃႇယဝ်ႉ ၼႆၵေႃႈ မီးတီႈပွင်ႇဝႃႈ ပူၼ်ႉမႃး ၼႆၵေႃႈ မီးတီႈပွင်ႇဝႃႈ ผ่านพ้นมา ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ မႃး တူဝ်ၼႆႉၵေႃႈ မီးတီႈပွင်ႇဝႃႈ มา၊ ႁိုင်ၼႃႇ တူဝ်ၼႆႉၵေႃႈ မီးတီႈပွင်ႇဝႃႈ นานมาก ၼႆၵေႃႈလႆႈၶႃႈၼေႃႈ။ ယဝ်ႉ တူဝ်ၼႆႉ ပွင်ႇဝႃႈ แล้ว ၼႆၵေႃႈလႆႈၶႃႈ၊ ผ่านพ้นมานานมากแล้ว ၼႆၵေႃႈလႆႈၶႃႈၼေႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ ဢၢၼ်ႇၽွမ်ႉၵၼ်ၶႃႈၼႃႈ။ ၵေႃႈပဵၼ် ႁူင်းၽိုင်ႈ ၼိုင်ႈႁိုင်၊ ၸဵဝ်းထိုင် ဢမ်ႇၵိုင်ႇ ပိုင်ႈဢိင်။ ဢၢၼ်ႇၽွမ်ႉထႅင်ႈၵမ်းၼိုင်ႈၶႃႈၼေႃႈ။ ႁူင်းၽိုင်ႈ ၼိုင်ႈႁိုင်၊ ၸဵဝ်းထိုင် ဢမ်ႇၵိုင်ႇ ပိုင်ႈဢိင်၊ ၽွမ်ႉၵၼ် မိူၼ်ၼင်ႇၽိုင်ႈ ၶိုင်ပွင်ၵၢၼ်မူႇၸုမ်း ႁႂ်ႈထိုင်တီႈလီလီ၊ ယႃႇပေမိုင်ႉငဝ်ယူႇ ပူၼ်ႉမႃးႁိုင်ၼႃႇယဝ်ႉ။ ၽွမ်ႉထႅင်ႈၵမ်းၼိုင်ႈၶႃႈ။ ၽွမ်ႉၵၼ် မိူၼ်ၼင်ႇၽိုင်ႈ ၶိုင်ပွင်ၵၢၼ်မူႇၸုမ်း ႁႂ်ႈထိုင်တီႈလီလီ၊ ယႃႇပေမိုင်ႉငဝ်ယူႇ ပူၼ်ႉမႃးႁိုင်ၼႃႇယဝ်ႉ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၼၼ်ႉၵေႃႈ ပဵၼ်တွၼ်ႈသွၼ် ၼႂ်းတွၼ်ႈထီႉ 50 ၼႆႉ ၼႆၶႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ ၵေႃႈ ၶွပ်ႈၸႂ်ယိၼ်းၸူမ်း တွၼ်ႈတႃႇ ပေႃႈပီႈၼွင်ႉၶႃႈၶႃႈၼေႃႈ။ သင်ၸိူဝ်ႉမီးၽွၼ်းလီၼႆၵေႃႈ กดติดตาม กดถูกใจ ၼႂ်းၵွင်ႈယူႇထုပ်ႉ ႁဝ်းၶႃႈၶႃႈၼႃႈ။ ၵေႃႈပဵၼ်တီႈ တႆးဝေႃးသျိၼ်း ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ဢမ်ႇၼၼ်ၵေႃႈ သင်ၸိူဝ်ႉမီးၽွၼ်းလီၼႆၵေႃႈ ၵူတ်းသျႄးပၼ် ပေႃႈပီႈၼွင်ႉၶႃႈ တီႈၶႂ်ႈႁဵၼ်းလိၵ်ႈတႆး ၼႂ်းယူႇထုပ်ႉ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ သင်ၸိူဝ်ႉပေႃႈပီႈၼွင်ႉၶႃႈ မီးတၢင်းႁၼ်ထိုင်ၸိူင်ႉႁိုဝ်ၼႆၵေႃႈ ၶွမ်ႇမႅၼ်ႉမႃးၶႃႈၼေႃႈ။ ၼႂ်းတၢင်းတႂ်ႈၼႆႉ ၼႆၶႃႈ။ သင်ၸိူဝ်ႉဝႃႈ လႆႈၽိတ်းလႆႈထုၵ်ႇ လႆႈပိူင်ႈၵႂႃႇၼႆၵေႃႈ ၶႂ်ႈႁႂ်ႈမူၼ်ႉမႄးၸိူင်ႉႁိုဝ်ၼႆၵေႃႈ ၶွမ်ႇမႅၼ်ႉမႃးၶႃႈၼေႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ ၶွပ်ႈၸႂ်ယိၼ်းၸူမ်း မႂ်ႇသုင်ၶႃႈ။